Assalamualaikum, Om, Tante, Bro, Sis, apa kabar pian semua? Semoga sehat dan bahagia. Kali ini ulun, Muresta Fish Channel, berkunjung ke salah satu farm ikan air tawar terbesar di Martapura, berkesempatan dan bertemu langsung dengan pemiliknya, yaitu Abah Rahman, yang sudah lebih 20 tahun berkecimpung di dalam dunia ikan hias, membahas tentang bagaimana ternak ikan gapi dan cupang, pemasaran ikan hasil ternak, dan bagaimana permintaan pasar, serta masalah-masalah dalam berbisnis ikan hias, serta melihat ikan peliharaan spesial beliau. Namun sebelum mulai, ada baiknya pian klik tombol subscribe, agar ulun semangat dalam memberikan informasi-informasi yang bermanfaat seputar dunia perikanan di Kalsel. Selamat menonton. Mulai bebila pian nih sudah? Manggawi ini kah? Aku nih datang ke sini nih mulai di Kandangan tahun 2000. Iya, langsung mana iwak tuh? Jadi di Kandangan tuh sudah beternak iwak. Waktu dulunya tuh aku ke Pitran nukar. Nggih, nggih, di Petran. Nah, jadi aku nih asalnya emang mun masalah sekolahnya aku nih SD haja kada tamat. Nggih. Jadi meranakan iwak nih bahari aku bubungul pintar. Apa jadi bubungul pintar? Kaya mule ni kan aku dulu kada kenal bini lakinya. Iya, iya. Kubuat ke kolam seraba 100 ikung. Jadi dalam 100 tuh kuperhitungakan kan asalnya ada yang betinanya, ada yang jantanannya kan. Jadi pasti berenak ja aku dalam 100 ikung nih. Iya. Jadi dulunya tuh lah lawan waktu di Pitran tuh bahari sebelum tahun 2000 pang surang nang bulang bulik Pitran tuh lah. Mulai Kandangan ke Banjar tuh aja 5000 aja tambang. Bahari lawas kalo kan. Iya, iya. 5000 rupiah sampai ke Banjar mulai Kandangan bahari motor taksi. Taksi. Jadi bahari aku di Pitran tu menukar mule ni, bilanya habis bulan ini, nah, mule ni, mule apa nang keluar bulan ini, habis bulan ini kadada lagi keluar tuh, setahun putarannya mang ai. Umpamanya kaya mule pedang, habis bulan ini mule pedang, kadada lagi keluar mule pedang tuh, setahun putarannya, bahari kaya itu. Anu atawa dasar kada tapi ada maranakakan lah, ataupun dasar urang mambawa tu mudah diperhitungakannya sampuk tahun hanyar dibawanya pulang. Nah, jadi tapi nang kalau bahari tu hitungannya asa langkap mule ni pada nang sekarang nih. Napang jaku langkap jambul kan. Ya, ya. Aku mulai betukar menukar nang di Pitran tu lah, kuternakakan mule jambul tuh. Sampai sekarang aku kawa manahan, kada habis, kada musnah. Tapi kami hendak memasan, dicontohkan anakku gambarnya kan, dikirimnya di HP. Nggih. Kadada barangnya aja. Kan berarti kan musnah di sana udah. Nggih, nggih. Pulang lah, mule pedang nih. Nggih. Nah, kalau waktu aku nang di Pitran, bulang bulik Pitran tu, yang putih ada mule pedang. Nang habang barurit hirang ada, nang iya nang pina kuning kalas ada, nang habang nyarak ada. Nggih. Mule pedang bahari. Habang sebigian tuh. Habang sebigian, nah, wahini, wahini mang ai kaya itu aja mule pedang, kadada pulang nang ganal nang kaya ini tu kadada. Nya dulunya tuh memang aku ampunnya awalnya gudang-gudang ni ampunku kan, dulu peternak, dulu peternak kelatau aku dulu kan. Mbah itu anakku nih SD kelas 6 bejaja ke sekolahan pasar sore. Kalau bejaja pasar sore, pasar sore itu ya surang ni ngaran anak belajar beusaha, dukung ai lah. Nggih. Ke mana-mana cariakan apa ini isan, dulu lagi belum membuka ini, cuma aku ternak kelatau udah ada. Iya, iya. Jadi anakku nih bejaja mencariakan buhan mule-mule aku lawan anakku nih. Nggih. Begitu ya nang bemula pina baakal mudah ada ya nang. Jaku tuh ai, kalo lah ai ikam, Abah balepas di gudang kan. Aku maanu gapi aja, maanu nang ikam nang kadada, aku maranakakan. Gapi ni gapi apa jua? Dulu aku langkap, siritnya ada, kuret, anu, Black Moscow, Platinum, Big Ear, Dragon dulu kan, King Cobra. King Cobra tuh red, yang red ada juga. Lawan anu nih, apa, koi, jenis koi. Koi ini kan ada dua pang jenisnya kan. Oh, warnanya multi kayak itu kan. Koi itu kepala habang, sirip habang, buntut habang, lawan habang. Jadi nang koi biru tuh awaknya biru nih, nih biru nih. Ada nang itu kuning nih, koi kuning sama kepala habang juga. Nggih. Pelarangnya gapi koi pang. Nang tanama larang pang. Kalau Black Moscow, Black Moscow itu pang? Black Moscow tuh liwar lawas sudah, aku berapa tahun nernakakan itu, aku bejual wahini tangah dua aja lagi sepasang. Iya, iya. Lamun dahulu tambus pang 300 lagi hanyaran. Iya, hanyaran ada yang 500 di Banjar nih. Enggak. Mun puret lah lah 300, belinya dua pasang, berjual aja 500 masih puret. Puret nang habang sebigian. Kalau yang sirit ya crowntail, crowntail. Sirit tuh yang kayak kalau tahu jarum. Tahu jarum. Nah. Tapi semalam di hiku habis. Nggih, nggih. Seakuariuman lingis atau diracuni kanakan, hanya di sini sering kali emang kada bingung lagi masalah diracuni kanakan, makanya di hiku tuh belawang, kalau banyak kebanyakan orang masuk ketutup bano. Kada kawa dipercaya bilanya kanakan nang dara-dara tuh nah. Nya culas, biar bekasnya makan mie, calapnya tangannya bekas sambal mie dah. Iya, iya. Matian iwak, iwak jenis napa aja. Kada tahan. Anu, sistem gapi ini mudah menular, mudah kisar kaitu, silang lah. Iya, iya. Bila siruk lah, menyiruk Black Moscow kaitu nah. Siruk ini harus dibasuh. Handak menyiruk umpamanya napa kah, Full Red kah? Kena Full Red tuh ada habang beli, anu, hirang. Bepatik-patik kena. Kalau ada kayak ada spermanya tertinggal kah? Apa kalau lagi di anu tertinggal di siruk. Nggih, kan nya menyambur kalo, Mas. Siruk kan, menyiruk kan di sini, sirukan situ pulang. Nah, itu kacau. Nggih. Apalagi lamun umpamanya lah dikumpai kan punya lah, kumpai sini ambil kan dibasuh. Andak langsung situ, ya udah kacau toh. Oh. Aku lah lagi dahulu ini selang penyedut tuh nah. Kalau Full Red kan buhan nang platinum nang berwarna-warna kuning, jenis kuning itu kan, pokoknya aku lainakan tuh pang, anu, penyedut kah. Nggih. Kabila iya itu, itu juga penyedut ya ubah. Kena Full Red tuh matanya lah hirang udah. Nggih. Kada habang lagi mata. Kena ada pulang nambah bintik. Rusak gennya, ya. Rusak gennya. Itu anunya, sakitnya gapi ini cepat banar menular. Tapi ini masih rame lah. Masih ada aja yang ngambil. Lamunnya nang baik, payu aja 50 sepasang. Iya. Tapi nang buntut bulat, nang kayak dragon kan buntut bulat, masih nang baik-baiknya jua lah, soalnya mun nang sambarang, nang buntut nang kayak coreng, kayak komet kayak ini nih, paling nang 10, 15. Kan buntutnya ada yang kayak jarum biasa. Jadi lamun nang baik tuh tambus ai 50. Ini kada selarang awal booming pertama. Kada kayak dahulu pang, kalau dahulu tuh Full Red sampai 500. Kelatau kurang nih, Om. Masih rame kah? Kurang. Kelatau. Lamun di sini ini lah nya partai pang lah. Oh, ada aja kah? Anu, ambilan buhannya tuh ya 20, 30. Ada jua pang nang ratusan, tapi jarang, seminggu sekali nang talanjah nang ratusan pang. Nang menukar nang gancang. Nah, orangnya kan datangnya seminggu sekali jua bahanu. Nggih, nggih. Lawan bahanu diselerakannya, bahanu menyatakan kalatau, nya angkut kalatau. Nggih. Kalatau nang banyak banar, nang lain dikalahakannya, ya kira modal jua kalo. Jadi bila nyatakan koki, kena koki 100, buhan moli-moli, komet kena. Kalatau dikalahakannya kena, paling kalatau nang 50, 30 paling. Buhan koki nang digancanginya sampai nang entah 200 nang ini kong. Berapa Ini iwak macam. Iwak yang pian stok ini iwak yang orang permintaan bubuhan. Nang paling payu nang daerah yang kita. Gila, iyalah. Nah, itu nang kita tukar banyak. Lamun nang kada tapi payu, kulir menukar. Seminggu dua kali didatangakan, jadi buhan nang moli-moli lawan koki ini kan dua box, seminggu dua kali, empat box kan. Iya, iya, iya. Kalatau dua box seminggu didatangakan 2400, kalatau dengan 1200 sabox. Itu tuh nang isinya 1200 ini. Ongkirnya naik banar wahini, Mas. Iya, wahini sunyi, tesunyi. Jadi dalam seminggu dua box didatangakan ini lagi nah. Kalatau sebox dalam seminggu, tesunyi teh udah. Nya kana-kanaan pang iwak nih kan. Mun takana alam kita rame, rame, mun takana sunyi, sunyi. Ini yang maambil wadah pian ni biasanya anu lo, kaya yang buhan pengepul yang di pasar-pasar, beplastik-plastik tu ya lah. Nang bajualan, nang maingkir-ingkir, nang di jalanan, nang ka pasar sore, nang ka pangantin. Nang maambil ka sini lah mulai Rantau, Binuang, Sungkai, sampai anu, apa ngarannya, gunung anu nih, Pengaron. Sebenarnya lah, kalau iwak hiasnya lah, mun kita bujur-bujur menernak lah, lumayan ai. Lawan pertama lah umpannya inting, harga larang. Kalau kita maingun nila, pembesaran nila, umpannya liwar ganalnya. Ujungnya belum tantu. Inggih, makanya. Jualnya tangalih. Kalau kita wahini, Mang lah, andaikan bah ada betanah pekarangan di belakang rumah nang dua burungan, wani mamudali baulah kulam iwak hias nih. Iya. Ibarat kaya mun pegawai tu ya sudah bagajih lah urang. Kita biasa gin mun kawa maulah itu lumayan, kawa baranai masa depan tuha. Napang kita lah kada payu di partaian, jual surang. Inggih, inggih. Napang andak umpamanya kita di halaman kios. Napang saraba di kokote nah, tarnak surang jua. Napang payu 100 ikung sehari, 100.000 nang nyata udah artinya bulihi duit tuh. Inggih, inggih. Mayu ari sahari hudah. Ya, melihat di anu tuh meh, harga toman tuh kan di Jakarta 70, 80 sikung. Kita di sini di pasar 40 sekilo. Handak lah. Inggih. Aduh. Toh iya. Kawa aja diingu tuh, kawa aja di pasar tuh kawa diingu. Sebab itu kerambaan. Kerambaan. Cuman sekarang tuh ulun tuh kan biasa makan BR ya, BR ulang kalau. Iya, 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 bama timbul. Inggih. Jadi seminggu kah hanyar mau makan, gapi-gapi ulun bari dulu. Makan, makan anu, makan uang. Kan iya. Makan kodok atau jangkrik tuh seminggu membiasakan, laparakan dulu, lapar banar lo. Hanyar mau, mau kada mau. Napang aku dulu pernah, dulu aku di Kandangan tuh tukang gelendeng, maangkut iwak nang dari motor membawa ke bak iwak situ nah. Jadi nang bajualan nih ada tauman tiga ikung kaya ini nih, kaya ini nah, kaselang nah. Dibariakan sidin ka aku, buat sidin ka kantungan. Lapas ka sumur gin, jar sidin, mun bulik bawa lah, jar sidin. Gaduh, jar sidin. Wah, kada purun, jar sidin, manyiangi, manjual. Kahalusan. Bawa ai bulik, kubuat ke sumur, mati dua, hidup saikung. Jadilah, mbah pagi nih puka-puka nih kaya ini nah timbul, kutimbai kuduk. Nah, kuduk tuh patah batis kan kada bedaya lagi kalo. Ini kan laju tuh ya. Jadi nah, jadinya kaya ini di atas banyu. Sambarnya buburinik, buburinik nah. Asik melihatnya makan dalam. Dua hari dua ikung, sehari dua ikung, sehari kutukar, kucarian kuduk malam, baisi sintaran di higa rumah ada aja. Nang ngaran di darat diam. Bah itu sampai ke ini ganalnya, Mang nah. Di sumur. Kenapa banjir, banyu sumur ni pinggir sungai mati. Cuma sungai mati ni bilanya banyunya banjir, dalam banjir, jadi limpas. Keluar. Bah, jaku, asa hambar ya, iya. Bah itu kukapukannya, kapukannya, gup ja bunyi di hilir banyu itu nah. Meragup babunyi, sambar, bunyi menyambar. Nah, jaku, nyahuti. Bulik, jaku, anu nyaman, jaku, makan pulang, bulik kuumpani, jaku. Sekalinya, Mang ai, bisa dua jam. Nah, beduur ke sumur tadi. Nah, jaku, mahimungnya, bededes kucarian kuduk ka, kutimbai ke sumur, kuduk tu bapatah batis. Tadi. Masuk kam nya sakudu, kuburinik kam menyambar. Napang kucarian halatnya hampang. Kuhalat lawan hampang, kada kuterusi. Napa banyak puka-pukane timbul. Nya mahir udah dikapukannya kan, memberi umpan kebiasaan. Timbul. Jadi, jaku, lamun diuruk tuh mungkin dibari aba-aba, mungkin pengertian jua iwak nih. Inya kan tahu kita handak makani apa. Nah, kaya itu tadi pang aku mah anu, banyak kukapukannya lawan tangan. Timbul. Sebujurnya kada papa karena kita kan kada melepas ke alam lo. Yang kada papa kan. Di Di Jawa semalam kan arapaima, segala aligator tu dilapasnya ke sungai alam Brantas, di Kali Brantas semalam, lalu jadi kacau. Ini habisan iwak lokal 30 ikung ini melapas, nasib ya kita orang makan lagi. Iya pulang, untung kada makan manusia. Kayaknya tuh bisa, jangan, jangan dilepas ke sungai pang itu karena ditahan orang tuh kayak itu. Nah, lalu keluar peraturan daerah kan jadinya gara-gara orang-orang kayak itu nah. Ya, kasihan yang hobi, yang bujur-bujur mengingu. Iya, nah, kita bertanggung jawab. Kira-kira sekian info review mengenai ikan kali ini. Terima kasih sudah menonton. Semoga tayangan ini bisa bermanfaat bagi pian, para penghobi dunia ikan. Adapun kekurangan dan kekeliruan dalam informasi yang ulun sampaikan, silahkan tulis masukan dan saran di kolom komentar. Nah, kira-kira ikan apakah yang akan kita bahas di next episode? Terus ikuti Muresta Fish Channel. Jangan lupa subscribe, suka, komentar, dan sebarkan. Assalamualaikum.